Sidon tight, faith to faith don come. Gospel truth, the ministry. Gospel truth, the ministry. If you faith small, make rain, rain see. Sidon tight, faith to faith don come. Mi fambul dem, una adu o. Dis na Esme James, wey dey na Gospel Truth Ministries, na Freetown, Salon, na im don come back today again. If una remember, last week we bin begin for talk bot language dem and how dem spiritual, because dem all na God na im make dem. No language no dey wey na mortal man make. If una remember, wey I dey try for show dis, for show say language dem important to Papa God, I bin go read di story bot di tower na Babel wey dey na Genesis chapter 11. I wan let we look back wetin Papa God say na Genesis chapter 11 verse 6. E say, if dem pipul ya so, wey dem dey talk one language, kin able do dis kain tin, wetin lef wey dem no go able do? I bin use dis particular verse for show say any language wey mortal man dey use, e kin use am for do wonderful tins dem, boku boku tin dem. Now, if we go to Paul in first letter wey e write to dem Corinthians dem, chapter 14 verse 10, Paul say, boku boku language dem dey na di world, and none of dem no dey wey no important. So every language important. In fact, if e no bin important, Papa God no bin for make am. But as with everything else wey Papa God make, e give we di choice as to how we want for use am, or whether we dey even use am or not. E no dey force we for do anything. Na dat white man call free will. So e dey lef we, let we choose wetin we wan do with wetin e make. And na dat make so, dey like today, people dem go decide say mi first language, di one wey I begin yeri wey I dey inside mi mama in belle, I prefer for use other person in yon language than for use dat mi language na mi don begin yeri. I no dey see anything wrong for learn other people dem language o. In fact, na di talent dat wey Papa God give some people dem, dem kin talk boku boku different language dem. But when dem dey sabi for talk dem language dey, dem no for lef out dem yon, wetin again, white man call mother tongue. Dem no for lef am to di point wey dem, okay, sometimes dem understand am wey dem dey talk am or dem sabi talk am, but dem no sabi read and write am. And not only that, some man dey even discourage other people dem wey wan for learn for read and write dem language. Dis no suppose for be so. I sure say now plenty Sierra Leoneans dem wey dey listen to me go know say dat na dem I dey pull in pan. Because inside dis we small small country, Papa God bless we with boku boku different language dem. But none no dey wey you go say dem sabi for talk am, for read am, and for write am. You no go na non bookshop usai you go see book dem wey you go say na dis Salon language dan dey or na dat Salon language dan dey. Then of course, by di time we dey come to Krio, wey na in na di common language wey all man dey use, in fact, some people dem don find dat dem dey talk say over 90 percent of di people dem na Salon dey talk Krio. Yet dem no sabi for read am and write am. If you go around we town and city dem, all kind way, all man just dey write am any way wey e feel say na in na di correct way. And e no suppose for be so. And I believe say dat Papa God wey na im give we language, e no gladi for dis. Because e tan like when you give somebody something, you know say na good thing you give am, e take am send am go back go give you say, no, I no want am. I prefer di other one person dey in yon. And then we go begin now dey wonder say, wetin make Salon no dey develop? God give we language wey we all for master in every way, and na dat knowledge dey wey we don master am for talk am, for read am, and for write am, na im for take we go before. Instead of which, wetin dey happen? Small number of we people dem go dey bluff say dem sabi other people language, other person language, especially English. Dem sabi am, and then in doing so, dem dey lef di greater number of people dem behind. In fact, dem look dem say dem na fool man or dem illiterate because dem no able for read and write other person language. As I keep dey say, and I will continue for say am, for dey ignore or for dey look down on anything wey Papa God don give we, wetin we no know is that we dey lost boku boku special blessing dem wey e don keep for we if we use dem gift and talents dem dey. Anyway, let we go back to di Bible for see wetin else we kin find out bot language and dem spiritual nature. Lɛ wi go to Akt 2, vas 1 to vas 8. Wɛn Pɛntikɔst bin de kam, ɔl di disaypul dɛn bin de na wan rum. Wantɛm, na in dɛn yɛri wan nɔys lɛkɛ big big briz we kɔmɔt na ɛvin. I ful-ɔp di wan ol os usay dɛn bin de. Dɛn dɛn si tin dɛn we tan lɛkɛ lili lili faya we kam sidɔm pan dɛn ɔl wan bay wan. Gɔd in Spirit kam insay dɛn ɔl ɛn dɛn bigin tɔk langwej we dɛn nɔ wande sabi tɔk. Ɛnitin we Gɔd in Spirit want mek dɛn tɔk, na in dɛn tɔk. Ɔl dɛn Ju pipul we sabi Gɔd we kɔmɔt na ɔda kɔntri dɛn bin de na Jerusɛlɛm da tɛm de. Wɛn dɛn yɛri di briz de blo insay di os, big big krawd kam gɛda de luk. Dɛn mɔt ful wɛn dɛn ɔl yɛri dɛn pipul ya we bin de wit Jizɔs de tɔk difrɛn difrɛn langwej ya dɛn. Ɔlman yɛri pipul de tɔk na dɛn yon langwej. Di pipul dɛn se, dɛn man ya we wi de yɛri so, nɔto Galili dɛn kɔmɔt? Aw wi yɛri dɛn de tɔk dɛn difrɛn difrɛn langwej we wi de tɔk frɔm we wi bɔn? So di pipul dɛn ɔl bin wɔnda bikɔs Gɔd gi di abiliti naw tru di Oli Spirit fɔ mek pipul dɛn tɔk difrɛn langwej we ɔl di pipul dɛn we de arawnd, ɔlman bigin ɔndastand in yon langwej. So wi si naya se Papa Gɔd yuz langwej, i so impɔtant, langwej so impɔtant to am, dat wɛn i sɛn in pawaful Spirit, di Oli Spirit, kam dɔng pan di ali disaypul dɛn we na dɛn fɔm di ali chɔch, na langwej i yuz. Bikɔs i impɔtant. Langwej ɔ di wɔd dɛn we de kɔmɔt na wi mɔt, dɛn pawaful na Papa Gɔd in yay, bikɔs na in mek dɛn. Ɛn frɔm da tɛm de, ɔp til tide we a de tɔk so, wan ɔf di mos pawaful ways dɛn fɔ tɔk to Papa Gɔd in preya na fɔ pre in tongues. Bɔt wi gɛt plɛnti pipul dɛn we bɔn agen, plɛnti Kristians, dɛn gɛt di Oli Spirit insay dɛn, bɔt jɔs as dɛn de fel fɔ yuz da langwej we Papa Gɔd bin dɔn gi dɛn frɔm we dɛn bɔn, na so di sem we, wɛn dɛn bikɔm bɔn agen, dɛn fel fɔ yuz dis sem pawaful gift ɔf di Oli Spirit we Papa Gɔd gi dɛn. Ɛn i impɔtant fɔ mek dɛn no aw fɔ de yuz di langwej ɔf di Spirit, bikɔs na in de drɔ wi klosa to Gɔd spirityali. Mi biliv se Papa Gɔd in at, i de gladi wɛn wi tɔk to am wit di langwej we i gi wi, ɔ wɛn wi tɔk to am na in Spirit in langwej. Dat is wɛn wi pre in tongues. Anɔda we we wi kin luk di spirityal necha ɔf langwej na fɔ luk wetin Jizɔs tɛl wi na Matyu chapta 18, vas 19. I se, a de tɛl una se, if tu pan una gri fɔ aks Gɔd fɔ du sɔntin we dɛn want na dis wɔl, mi Papa we de na ɛvin go du am fɔ dɛn. Lɛ wi luk insay da wɔd de gud. Tu pipul we de tɔk difrɛn langwej go ebul gri fɔ aks Papa Gɔd di sem tin? Nɔ. Ɔl tu gɛt fɔ agri, ɔl tu gɛt fɔ de tɔk di sem langwej. Ɛn we a de tɔk bɔt langwej, i kin ivin bi witin di hom. If papa de tɔk wan tin ɛn di mama in yon tɔk difrɛn, ɔ in yon aydia difrɛn, aw dɛn go kam togɛda ɛn pre da pawaful preya ɔf agrimɛnt, as wi kɔl am? So wi si se dɛn ɔl tu fɔ de tɔk ɔ agri di sem we bifo dɛn go gɛt di pawa fɔ mek dɛn pre di kayn pre we Papa Gɔd se in go ansa. So wi si se dis bring wi bak to usay wi stat, na Jɛnɛsis 11, vas 6. Lɛ a mɛmba una wetin Jɛnɛsis 11, vas 6 se. Papa Gɔd se, If dɛn pipul ya so, we dɛn de tɔk wan langwej, kin ebul du dis kayn tin, wetin lɛf we dɛn nɔ go ebul du? So duya, lɛ wi bigin tich wi pikin ɛn granpikin dɛn fɔ tɔk, rid ɛn rayt wi langwej dɛn. Sɔntɛm wi go se wi we dɔn big, wi dɔn pas dat, so wi nɔ ebul fɔ lan dɛn nyu tin dɛn de. Bɔt dɛn jɛnareshɔns dɛn yɛt ɔnbɔn, as wi kin se, we gɛt fɔ kam, duya, lɛ wi ɛnkɔrej dɛn. Lɛ wi tɔk to wi gɔvmɛnt ɔ udat wi gɛt fɔ tray fɔ kɔnvins se ɛvri langwej impɔtant na Gɔd in yay. Ɛn da we de na i go bɛnifit dɛn as pipul dɛn, ɛn i go bɛnifit di kɔntri as a whole. So na ya a go stɔp. Dis na part 2 ɔf di Tower of Babel. Na ya a go stɔp fɔ tide. Nɛks wik wi de bigin anɔda series usay a de kam tɔk bɔt grace, the grace of wi Lord ɛn Savior, Jesus Christ. So until nɛks wik we a kam bak, Gɔd blɛs una ɔl, ɛn a pre se una go kip wɛl ɛn stay safe.